Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодматом шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Куазь омырез шунтэмезъя рекордъёс пуктэ. Солы луыса тудвулэсь утиськон ужъёс но ортчем аръёсын ӵошатыса азьвылгес кутскемын. Ар кутсконысен урмон висёнэн кыкетӥез учыр шараямын Удмуртиын. Ветеринаръёс куро: дорысь пуны-кочышъёслы одно ик вакцина пуктоно. «Чебеляй» ансамбльлы 20 ар. «Шулдыртэ» нимам юбилей концертсы кутскон сётэ бадӟым ужлы, «Мост — транзит традиций» ӵектослы. Нош театрын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусйизы. Этой гуртысь «Тугоко» калык театр «Вася» спектакльзылэн премьераеныз гуртоосэ шумпоттӥз. Шаерысь куазез эскерисьёс рекордъёсты пусйизы. 25-тӥ южтолэзе Ижкарын омыр 7,6 градусозь шуназ. 1981-тӥ арын та нуналэ 7,5 градус вылэм. Нош 26-тӥ южтолэзе эшшо но трослы шуныт вал, 12 градус. Берлозэ рекорд пуктэмын 9,7 градус 1939-тӥ арын. Та арнязэ но температура нормалэсь вылынгес возиськоз. Уйин но нуназе нольлэсь вылын. Арня шорын толаськоз но сульпаськоз. Куазьлы луыса ик йӧ переправаез ортчыны быгатӥсь автомашинаослэн секталазы кулэстэмын. Озьы Сарапул — Борок йӧ сюрес вылтӥ потыны лэземын 6 тоннаозь машинаослы гинэ. Тудвулэсь утиськон ужъёс кутскизы Ижкарын но. Туннэлы коммунальной службаос тужгес улык интыосты сузязы. Первомай ёросэ лымы шунам ву шор площадьысь гинэ но вуэ. Коммунальной службаос канаваосты тазато йӧлэсь но жаглэсь, нош гумыосысь йӧэз ву бусэн потто, шунто. Та выллем интыос Ижкарын 30 пала. Туннэлы ӝыныез чылкытатэмын ни. Тудвуэн югдур секыт луыны кулэ ӧвӧл, пусъё кар администрациын. Уго толалтэ но, али но лымыез поттон ужъёс нуисько на. Чотамъёсъя, кар сьӧры 200 сюрс кубометр пала лымы поттэмын. Но ву люкаськемен шугъяськонъёс луизы ке, кылсярысь, УдГУысь музъем ултӥ потон интыын сямен, вазиськоно 072 телефон номеръя. Туннэ нуналысен Глазкарысь школаос но ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениос азьвыл ужан радлыке выжизы. Тодады вайытом, 10-тӥ южтолэзьысен Глазовысь ватсаса тодон-валан сётӥсь дышетсконниос дистанционной амалэ выжтэмын, но школаос дырызлэсь вазь каникулъёсы келямын вал. Таӵе пуктэт кутэмын кар тӧроен Сергей Коноваловен нылпиос пӧлын ОРВИ но внебольничной пневмония вӧлмемен сэрен. Туннэ югдур огсыр возиське, ивортэ кар тӧро. Висисьёслэн лыдзы эпидгожлэсь улӥын. Удмуртиын азьланьтӥське коронавируслэсь вакцинация. Та нуналъёсы шаерамы 10 сюрс доза вакцина вуиз. Арня шорын эшшо 8 сюрссэ возьмало на. Со сярысь ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерство. Прививка пуктылон вакытысен шаерамы 42 сюрс адями вакцина басьтӥз ни. Тодады вайытом, вакцина пуктон понна гожтӥськыны кулэ кун услугаосъя портал, колл-центр пыр яке улон интыя юнматэм эмъяськоннилэн регистратураз. Ар кутсконысен урмон висёнэн кыкетӥез учыр шараямын Удмуртиын. Дэри ёросысь Ягульское поселениын черлам пуны кузёоссэ куртчылӥз. Ветеринаръёс куро: дорысь пуны-кочышъёслы одно ик вакцина пуктоно. Прививка пуктылон толэзь кутскемын ни вань ёросъёсын. Ижкарысь ветеринаръёс нырысь ик кузётэк кылем пуныослэн приютазы ужалозы. Ӧнерчиос куро: прививка пуктоно вань пуны-кочышъёслы. Беромоно ӧвӧл, чапак тулыс гуртъёсы но сад-бакчаосы тэльёсысь висись пӧйшуръёс вуо. Соослэсь ик палаське дорысь пудолы но, писэй-пуныослы но. Домашних животных мы вакцинируем порядка 100 тысяч животных в год. Соответственно, количество вакцины на всё это поголовье предусмотрено. Сельскохозяйственных животных у нас порядка 230 тысяч, и диких плотоядных у нас порядка 700 тысяч доз ежегодно раскладывается. Матысь нуналъёсы ини Ижкарын прививка пуктылон мобильной пунктъёс ужалозы. Со сяна, ветеринаръёс ужалозы куронъёсъя но, улӥсьёс куремъя потозы нимаз азбаръёсы. Выль ферма — выль луонлыкъёс. Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» гурт возёсын 400 скаллы туала ферма ӝуто. Соин валче трослы йӧл кыскыны кутскозы. Али татын нуналаз 19 сюрс тонна люкаське ке, вуоно арын 25 тонна луыны кулэ ини. Вань ветеринария программа отдельно. Вот он сразу мне диагноз, лечение и мои не Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» гурт возёсысь пудо першал Наталья Ермакова валэктэ, кӧня сиён сие скал, кӧня йӧл сётэ. Котькуд пудоя ивор та компьютерын интыямын. 400 йырлы чаклам скал фермаязы туала технологиосъя ужало. Адӟиське, капчи луэмын. Ваньмыз адӟиське, ваньмыз син азьын. Висёссэ но тани компьютер пыр ваньзэ адӟиськом. И зоотехнический учёт тоже. Шаплы пыртӥськом, шаплы поттӥськом кулэ арберизэ. Капчиятэмын скал кыскисьёслэн но ужзы. Карусель огъет огдыре 32 скалэз кыске, ужез одӥг мурт чакла. Со сиёнэз, кудзэ скалъёс донго, со ныр вуазы вуттэ. А мар-а шуод, и соос тросгес сиыны кутско. Туала амалъёс кутӥсько пудоез сюдонын но. Сиёнэз 2 часлы быдэ скалъёс дорозь робот вуттэ. Ар ӵоже ужамез дунзэ берыктӥз ни, вера возёсысь валтӥсь зоотехник Сергей Ермаков. Туэ эшшо одӥгзэ таӵе ик туала юрттӥсез басьтыны чаклало. Ӧнерчи пусъе, выль гидын ваньмыз скалъёслэсь йӧлзэс будэтон вылысь чакласа лэсьтэмын: массаж лэсьтон тӥрлык но, кулэ температураез но мускытэз возись автомат но. 2 ар талэсь азьло возёсын нуналаз 20 килограмм котькуд скаллэсь кыско ке вал, туннэ тросгес. Одӥг скал вылэ кыскиськом али 24 килограмм. Тыршиськомы будэтыны сое, тросгес йӧл поттомы ке, тросгес коньдон луоз колхозын. Табышсэс йылэтыны юрттоз таиз но выль огъет. Выль ферма 400 йырлы ӝутӥське. 3 ар талэсь азьло кутским, уже тани первой очередьзэ лэзим, таиз уже туэ. Январь толэзе тани липизы, ваньзэ вуттӥзы. Сейчас кылемын на пушказ ужъёс. Али тани лымызэ тазатӥськомы, чтобы вазьгес мед куасьмоз. Озьы ик ини выжъёссэ залить кароно луиз, оборудование пуктоно. Сӥзьыл туала огъет усьтӥськоз. «Молодая гвардия» возёсын кысконо скалъёссылэсь лыдзэс йылэтозы. Малпаназы вуоно арын нуналаз 25 тонна йӧл кыскыны. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Кияса ёросын тол крестьян спорт шудонъёс ортчизы. Соос радъямын вал Россиысь дано фермерез но гурт возёс удысысь дано ужасез Пётр Петровез буре вайыса. Со 25 ар пала «Рассвет» колхозэн кивалтӥз, гурт удысэз азинтэм сяна мерлыко улонлы но бадӟым саклык висъяз. Солэн сюлмаськеменыз Ермолай поселение асфальт сюрес вуиз, школа, нылпи сад но культура юрт лэсьтэмын. Спорт ӵошатсконъёсы Кияса ёросысь гурт возёсъёслэн, фермер огазеяськонъёслэн но вуж салья школаослэн командаоссы пыриськизы. Гурт спортсменъёс пӧйшуран куасъёс вылын бызьылӥзы биатлонын, дартс куяса но канат кыскаса кужымзэс мертазы. Куасэн бызьылонъёс нимысьтыз покчиос понна но радъямын вал. Крестьян спорт шудонъёсты радъясьёслэн верамзыя, вуоно арын та ужрадэз быдэс элькунысь фермеръёс но гурт возёсын ужасьёс понна лэсьтыны чаклало. Физкультураез но спортэз азинтонъя йӧскалык стратегиен герӟаськем юанъёсты эскеризы Удмуртиын. Вераськон ӝутэмын вал спортъя Россиысь министр дорамы вуылыку. Олег Матыцинлы выльдэм «Динамо» стадионэз возьматӥзы. Та вакытэ со Приволжск федерал округын одӥгез устоез луэ. Нуналлы быдэ огъетын тазалыксэс кыдато 700 котыр улосчиосмы. Спорт амалъёс туж пӧртэмесь: бокс, гимнастика, пукыӵысь ыбылӥськон. Олег Матыцин пусйиз, «Динамо» огъетын пуктэм уж мукет улосъёслы но адӟымон но уже кутымон луыны кулэ. Элькунамы йылпумъяськиз ГТО-лэсь куронъёссэ быдэстонъя элькун фестиваль. 3 нунал ӵоже Ижкарысь манежын нырысь школаосын дышетскисьёс, собере студентъёс но ужась коллективъёс вожвылъяськизы. Кӧня ке аръёс ӵоже ГТО сётон кунамы вунэтэмын вал. Кулэлыксэ валаса, выльысь улӟытэмын 2013-тӥ арын. Та дыре каръёсын но ёросъёсын ГТО-лэсь куронъёссэ быдэстонъя площадкаос кылдытъяло. Аспӧртэм спорт экзаменэз сётонэ мыло-кыдо пӧртэм арлыдо улосчиосмы пырисько. Школаез быдтэм бере милемлы уже сётъязы медальёс. Кин кыӵе медаль басьтӥз, сыӵе ик медаль сётӥзы результатъёсъя. Малы ке шуоно, УдГУ-е пырыку со знакез учко. Кылсярысь, спортивный факультетэ пырод ке, учкозы знактэ и тросгес баллъёс, может, тынад луозы, каньылгес пырны луоз тынад отчы. Нош студентъёс ГТО-е пырисько ӵемгес асьсэзыз чаклан вылысь. Марлы бадӟымгес саклык висъяно, кыӵе мугор люкетэз тросгес кыдатоно. Таяз радэ студентъёс куать эскеронъёсты быдэстӥзы, соос пӧлын бызьылон, кузьдалае тэтчан, мугорез ӝутъян. Ижкарын калык эктонъёсъя ансамбльёсын ужась ӧнерчиос понна семинаръёс ортчозы. Школа куартолэзе 3 нунал ӵоже кыстӥськоз. Дышетон эктонъёсты сӥзем «Мост — транзит традиций» ӵектослэн ог люкетэз луэ. Проект «Чебеляй» ансамбльлэн 20 аръем юбилеезлы сӥзем концертысен кутскиз. «Шулдыртэ» нимам туала этношоуэ Анастасия Пушкина вуылӥз. «Шулдыртэ» этношоуозь ӝыны час. Та ужрадзылы чебеляйёс быдэс ар дасяськизы. Сцена вылын соос ансамбльлэсь 20 аръем юбилейзэ пусъё. Артистъёс пӧлын 7-ысен 30 аресозь эктӥсьёс. Пӧлазы Аня Машагатова, ансамбльын со ньылетӥ классысен. Вань мынам классэ отсы ветлэ вал, но мон кыли, малы ке шуоно, мыным туж кельше татын адямиосын эктонъёсты эктыны, малы ке шуоно, ми историез эктӥськом удмурт калыклэсь. Нош историез чебеляйёс туала шӧм пыӵатыса возьмато. Кылсярысь, концертын калык эктонъёсты тылшоу, электрон крезьгур, видеография, шаерысьтымы тодмо артистъёс узырмытӥзы. Яратоно, гажано анай-атайёс но песятайёс, песянайёс, дышетӥсьёс, мон малпасько, тӥ туннэ данъяськыса, синвуаськыса но шумпотыса пукиды дыр. Малы ке шуоно, мынам татын нылъёсы уг эктэ ке но, мынам сыӵе данъяськон пачылмытэ сюлэмме, тӥледын ӵош, мон малпасько, сое, со шӧдонэз ӵош туннэ люкиськом. Этношоу «Мост — транзит традиций» ӵектосэз усьтӥз. Та проектсэс чебеляйёс 2005-тӥ арысен радъяло. Пиналъёс калык ансамбльёсын пумиськыло, ог-огзылэсь дышетско. Озьы Венгрие, Финляндие, Швецие, Эстоние вуылӥзы ни. Туэ но выль герӟетъёс кылдӥзы, сцена вылэ огвакытэ 150 эктӥсь потаз. Шаерысьтымы сяна, удмуртъёсын ӵош Карелиысь «Круга» ансамбль эктӥз. Соосын чебеляйёс 11 ар эшъясько ни. Наши дети вот с первой поездки самой настолько сдружились, что уже создаются семьи. То есть выпускница нашего ансамбля вышла замуж за выпускника «Чебеляя». «Мост» ӵектос азьмуртлэн фондысьтыз грант улсын радъяське. Арня куспын пиналъёслы мастер-классъёс ортчизы. Нош тулыс нырысьсэ хореографъёс понна семинаръёс луозы. Я бы хотела, чтобы удмурты приехали, чтобы как можно больше удмуртов поучаствовали вот в этом проекте. Но мы информацию об этой школе будем давать и на всю Россию. Если с регионов приедут, это тоже будет прекрасно. Ну и потом хотелось бы, чтобы приехали удмурты, которые живут в Кировской области, в Татарстане, в Марий Эл. Дышетскон Ижкарын ортчоз. Тодон-валанъёс сётозы элькунысьтымы но палэнысь тодмо хореографъёс. Озьы калык эктонъёсты быдэстӥсь коллективъёсмы азьланяз но синмаськытозы. Анастасия Пушкина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Шутэтскон нуналъёсы театрын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусйизы. Пичи Пурга ёросысь Эдай гуртысь «Тугоко» калык театр премьераен. Гуртысь артистъёс учкисьёссэс «Вася» нимо спектакльын шумпоттӥзы. Милям эшъёсмы вуылӥзы репетициязы. А куда теперь его определить-то? В морг, что ли? Пичи Пурга ёросысь Эдай гуртысь «Тугоко» калык театрысь артистъёс премьера азьын нуналлы быдэ сямен пумиськылӥзы. Сценалэсь но мӧзмизы. Коронавирусэн сэрен репетициоссы кема дыр ӵоже ӧй вал. Со сяна, учкисьёссэс но шумпоттыны дыртӥзы. Спектакльзылэсь премьеразэ театрлэн нуналызлы дасязы. Ну-ка, отойди, я первая, ты после меня будешь! «Тугоко» калык театрлы туэ 53 ар тырмоз ни. Туннэ коллективын тямыс кышномуртъёс но одӥг воргорон, со режиссёрзы. Филипп Яковлев «Тугоко» театре 79-тӥ арын вуиз. Со дырысен кошкемез ӧз луы ни. Пинал адями тани уггес тырмы милям театрамы. Туж пиналъёсты кыскем потэ театре. Мед лыктысал соос театре. Котькуд ар турттӥськом выль спектакль лэсьтыны. Нимыз народный бере, милесьтым куро котькуд ар выль спектакль лэсьтыны. Спектакльёссы тросгес гурт улонэн герӟаськемын, со уго актёръёслы матын. Кышномуртъёс пӧлысь куд-огез колхозын ужа, кин ке фермер возёсын. Ӧжыт ӧвӧл пенсие потэмъёс но. Со сяна, гурт улонэн герӟаськем спектакльлы реквизит но люканы капчигес. Уго нимысьтыз коньдон коллективлы нокин уг висъя. Соин вань тӥрлык, дӥсь-пыдкук дорысьтызы ваемын. Мон пианино насчёт! Да кошко, только нырысь чемоданзэ сётэ. Да кыӵе чемодан, ёк-моколёк! Сыӵе ик чемодан! Кудзэ ми Надяен Валялы дасямы. Мон кытчы кошкыны? Кытчы вуиды? Тынад улонад мар ке но воштӥське кадь. Действительно, арлы быдэ уг поты ни шуса малпасько но, дыр ке вуэ, сюлэм ачиз кыске. Вот мар ке но улонын уг тырмы кадь, кулэ кадь отчы потыны, эшъёсыныд адӟиськем потэ. Котькыӵе дыръёс луо, шуг-секытъёс но луо, куддыръя быгатоно ӧвӧл, шуак уг пӧрмы, но репетиция бере репетиция, репетициос бере пӧрмыны кутске нош каллен-каллен. Нош спектакльёс удалто, со сярысь верало вормонъёссы но. Кылем арын гинэ нырысетӥ степеньё кык диплом калыккуспо но огъя Россиын люкам фестивальёсысь басьтӥзы. Лена Слесарева, Назир Нугуманов, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.